Pyndiap, pyndiap ka na machine bi. Pyndiap ka na machine. Le, le, le. Dugum than em kam ri pdung ko. Pdung ko ra. Nga nang bo bi ke chat nur bum ci biten. Pdung ko ra. Lai ma jan dat. Chit ke um pur ba ba ba. Em ta shit ko. Tayung e tæ. Em tayung sa. Wow, har ke u. Pdung tlum. Kon se phone tere. Misa wa chan nanya be phone se em nu ho. Aro, tip number ya pa ke channel ha. Tayung. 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 Mar do man do kat ni le. An ham jam ra. Pero ni lai ni budak para budung taya tadi. Run. Ba na bang lut kama. Rin video live ba. Ayo ayo bra. Oi, go. Lepas ni. Enggari, thang ka kari pa de. Katitip, da long ini yung di bagi man lang, siap bagi man lang. Pat, tinggal di nyepi yang tu betul de. Ini. So, tu cua dah kata. Awa muar, em ngu thang kari ha Biar na, ini ta tu pulit situ em fire brigade kam sa. Saphai so em ga. Thang kari ha ini Biar man mynta. Yo ma yung nam ye de ka tu pule. Kari ba ke na. Ha? Oh. Yo mi kin nei nong dep dep ki dep dep ki waro na, ang bro wan na pam ki dung ki. Ata ko rin thang. Ha? Wane go, tip rega i, ka tæ thang le li tip hi ga. Seven. Ha? Ah, ka phone ma. Em ka mina ka tæ ka fire brigade, ka tæ. Hello. Hello, hello, ma. Ba? Ngam phone ki na Nongbiar. Nongbiar, Biar. Ya na, ya na. Sajan Raliang. So, ba, cari ko. Nang ta ba, don ba thang kali ne, Nongbiar, ba, ngi donkam ya ka fire brigade ni. Em, em don ma tau. Oh, chok, chok, chok. Kali de ha chan ying. Em, em don tau, ngi donkam fire brigade. U Johnny Langbang. Oi, mynta. Ha? Iya, tu mepeluk ha, ya. Raliang sana, cha wa Raliang. Oi, sajan penting. Oi, to. Kloi mo ba? Hoi. Kita jar ni, ni di Nongbiar. Ni liang kuat Nongbiar, pdung bajan. Nanti bit pdung ko. O ba. Hampir tu em tu. Sit ka tu, no. Hampir tu. Tang pait le. Man ra. Terkait so ya. Eh, le bang di yung ah. Ya kam nu. Earphone hi mo sini try yung. Ha? Earphone. Gun lang. Kile de dap cha, ni long de phat. Ba. Ya ba pia na. Ko phone le am le. Am ko phone le am le ta. Na sa ma thum ma tu do. Ko chi su ma ma. Hai. Ka ta tæ ka Biar. Ka ta tæ ka Biar. Tayo yung matang. Sa'yo ba? Sa'yo nga yung phone natin. Ini 108, teka lang, 108. Latang tayo yung, ah. Latang tayo yung, safety. Kari na, em kam thar ko. Sino na yung American tayo? Bay, menurut kami. Lem ya pdung tiar bistu. Ha. Lem tu sari tiar bistu. Iya. Lah? Oh, paham. Apa tu pdung tiar ke situ? Phone 108 itu, ang kaya penting baju. Ang bau tu orang, em tiar pdung mesti rak dam ngati. Lah? Ya, ya. Ola, ya. Ada sini na. Ha? Lem ka sini. Keting pele orang gerai. Senung dua tiap tæ, orang mesti pdung. Tæ, ya, pdung. Tæ, pdung. Ang tæ wat, em itu bateri. Ini, wah. Kat tentu you tentu tæ, kre, kat tentu tæ, ya,